100 во тырис Виталий Николаевич Володинлы. Ужгаын чужлӧм фронтовик, офицер-контрразведчик, полковник. Сылӧн олӧм йылысь эз гижны небӧг, но сійӧ вӧчис зэв уна тор, медым дорйыны чужан мунымӧс вӧрӧгысь. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Кор 1923-ӧд вося октябрь 5-ӧд лунӧ Николай Володинлӧн семьяын чужис медводдза кага, сылы сетісны Виталий ним. Вуджӧдны сійӧс позьӧ кыдзи олӧмсӧ радейтысь, буракӧ, тайӧ нимыс и индіс олӧмлысь ордымсӧ. Виталий нинӧмӧн эз торъяв мукӧд детинкаясысь, велӧдчис школаын, зілис босьтны бур тӧдӧмъяс. Витӧд да квайтӧд классын велӧдчигӧн подӧн ветлӧдліс школаӧ матӧ 10 километра, сійӧ меститчис Грива сиктын, а сизимӧд классӧ велӧдчис Койгортын нин, тшӧтш и Сыктывкарӧ муніс подӧн, матӧ 200 километра, медым босьтны вылыс шупӧда тӧдӧмъяс. Помаліс сэки сӧмын медводдза курс. 22 июня 1941 года день запомнился на всю жизнь. Я учился тогда на первом курсе педагогического института. Шла к концу экзаменационная сессия. Предстояло сдать ещё один экзамен, затем предстояли каникулы и отдых. Но случилось по-другому. Значит, 22-го, это было воскресенье, вот к нам, я жил тогда в общежитии на Советской, значит, приходит однокурсник, говорит: «Война, война». Началась война. Мне верилось думать, что он шутит. И збыльысь пансис война. Экзамен сдайтісны кадысь водз, а мӧд луннас нин институтын ӧшӧдісны список, кодлы колӧ мунны военкоматӧ. Июнь 25-ӧд лунӧ нин Виталий да сыкӧд велӧдчысь ёртъясыс кывтісны нин «Коми колхозник» пароходӧн Югдінӧ. Сэні сійӧ веськаліс дасьтысян ротаӧ. Строг дисциплина, чеччан 6 асылын, водан 11 рытын. Паметяс колис 30 километра марш-бросок да кад кежлӧ окопъяс кодйӧм. Тшӧкыда войнас кыпӧдлісны тревога серти, но Ужгаи зон веніс став сьӧкыдсӧ. Ӧд школаын велӧдчигӧн на сійӧ матӧ быд лун восьлаліс школаӧдз 10 километра. Но учебка бӧрын фронтӧ веськавны эз артмы. Комиссуйтісны малярия вӧсна. Я ещё, значит, перед, собственно, с зимы 41-го года болел малярией. И вот, значит, я слёг почти каждый день, а вот после, как говорят, объявления войны как рукой сняло болезнь. И до августа, середины августа 41-го года Виталий локтіс Сыктывкарӧ да бӧр пырис велӧдчыны институтӧ, но 42-ӧд воын сійӧс бара на босьтісны армияӧ. Ыстісны Архангельскӧ командиръясӧс дасьтан курсъяс серти велӧдчыны. Сэні сійӧ медводдзаысь паныдасис войнакӧд. Где-то в середине августа, значит, немцы вечером, немцы совершили налёт. И безнаказанно, значит, бомбили город. Сначала сбросили зажигательные бомбы. Город деревянный. Там даже мостки, так сказать, и тротуары, всё, так сказать, деревянные. Лето, жара, загорелось, пожары. Вот. Скопление народа. А тут, так сказать, начали кидать фугасные бомбы. Вот, было страшно вообще, была паника довольно ужасная. Карыс эз вӧв дась та кежлӧ. Мӧд луннас вӧрӧглӧн самолётъяс бара на локтісны бомбитны, но уджӧ босьтчис зенитнӧй артиллерия. Сынӧдӧ кыпӧдчис авиация, и немечьяслӧн самолётъяс эз вермыны сибӧдчыны карӧ. Курсъяс помалӧм бӧрын Виталий веськаліс гвардейскӧй 30-ӧд стрелковӧй дивизиялӧн штабӧ. Сійӧ кутіс Вазуза ю дорысь плацдармсӧ. Кык тӧлысь чӧж миян боечьяс зілисны вӧтлыны сэтысь вӧрӧгсӧ. Каждый день, через день, так сказать, так, поднимались в атаку части. Вот, атаки захлёбывались, так сказать, так. Вот и так изо дня в день почти в течение двух месяцев. Мы так недоумевали, что за война, так сказать, так. Почему такая мясорубка? И вот в январе 43-го года, значит, радио сообщает, что наши войска разгромили немцев под Сталинградом. Вӧрӧгӧс артмис пасьвартны. Миян армия кутіс мунны водзӧ. 43-ӧд вося тулысӧ мездісны Смоленск обласьтлысь Дорогобуж кар да петісны Днепр дорӧ. Дивизияын кольліс ӧти батальон, кытчӧ чукӧртісны став салдатсӧ. Сійӧ кадас Виталий отсаліс шифруйтны командиръяслысь связьсӧ. Ӧти лунӧ сійӧ вӧзйысис доброволечӧн мунны вӧрӧ да корсьны батальонсӧ, аддзис боечьясӧс, приказсӧ збыльмӧдіс. Сэки сылы вӧлі сӧмын 19 арӧс, а сійӧс пасйисны нин повтӧмлунысь медальӧн. 1943-ӧд воыс вӧлі зэв сьӧкыд. Бомбитӧм, погибнитӧм ёртъяс, эз тырмыны боеприпасъяс, кынмисны окопъясын, тшыгъялісны, но пыр мунісны водзӧ. Воисны Орша карӧдз, но ӧти лунӧн босьтны сійӧс эз артмы, и фронтыс дыр кад кежлӧ сэтчӧ сувтіс. Тут был ранен. Значит, осколком зацепил у меня правое веко. Метка осталась до сих пор. Это в октябре, в октябре 43-го года. Значит, лежал в медсанбате пару недель, зашили, так сказать, значит, и вернулся. 44-ӧд воын сійӧс вуджӧдісны Великолукскӧй обласьтӧ, мездісны немечьясысь некымын кар-сикт. Гожӧмнас восьлалісны нин Латвияті да матыстчисны Рига дорӧ. 45-ӧд вося тӧвнас вӧліны нин Курляндияын, тані вочаалісны вермӧмсӧ. И мед кӧть и войнаыс помасис, гортас локтӧдзыс вӧлі зэв на дыр. Тышкасисны бандитъяскӧд, корсисны минаяс. Виталийӧс демобилизуйтісны сӧмын 46-ӧд вося арӧ. Бара на пырис велӧдчыны институтӧ. Помаліс сійӧс гӧрд дипломӧн, та вӧсна вӧзйисны пырны водзӧ велӧдчыны аспирантураӧ. Но фронтса опыт вӧсна сійӧ босьтчис вӧчны мӧд удж. Стӧчджыка кӧ, тышкасьны странаса вӧрӧгъяскӧд. Занимались розыском государственных преступников, это агентов германских разведывательных органов, значит, карателей, пособников. Ну, за этот период нашим отделом и мной, в том числе, так сказать, так, было разыскано немало таких преступников. Особенно так называемых агентов-пропагандистов. Это, значит, лица, которые были завербованы немцами и вели политическую работу в частях власовской армии. Канму безопасность органъясын Виталий Николаевич уджаліс 32 во, та бӧрын петіс пенсияӧ полковник званиеӧн.